Orio muno omulori muheerwa, husirisia obulori bwao nobusangafu bwange ebise bino, okhurera esipindi esia Khusangare Omwami. Khusangare Omwami nesipindi siria siringara abembi bosi abemba chinyimbo chino chisinza Omwami, ende okhuberesia Omwami oluyari. Olwa lero ndi nobusangafu bungi okhurera muhana wefwe olangwa mbu Linet, khudakha khulomana naye makhuwa kaye kolukendo lwaye lwokhwimba, nesaba mbu oba nori ambi ambi khuchiririsie obulori nende okhurekeresia kala kosi kaba nabiriremo khusirisia olukendo lwaye aba niyosirisie. Khubera nesie Prisca Chuki, nandayori na Pius Sangausi. Ambi ambi. Ambi ambi, Linet. Asante sana. Bula sa okhurebe bwelori mera kao kosi ndi county yori. Nze bananga Linet Anindo Kibali. Nze moro Mulogoli lakini nzi ni Munyore. Nzi ni mukana musirasi buhubi. Na ndeka Mutete, Siandukusi. Lakini madiku manyingi mena Nairobi eno. Sasa ndaokoka. Kristo Yesu ni Bwana katika ndani ya maisha yangu. Na nzi ni muevangelist. Na mbugana mu kanisa ya Glory Manifestation hapa Rongai, chini ya Pastor Boaz Masinde. Orio. Napenda Yesu. Asante. Aya. Murio muno, murio muno mwaburira da, aba narula evangelist, andi alala, nguyo aruimbira chinyimbo chisinza Omwami. Haro, Linet, wachaka huimba lina? Ndajaga kwimba kale sana. Lakini obwimbi bube nende ups and downs. Nobe mwimbi obitira mang'ana manyingi sana. Lakini kutanga kwena kutuliza lwimbo, ndena kutuliza the year 07. Lakini ndali nabana bakuzuzu, ndali nende hali ndinyu sana. Sindali nende kali mundu nara kugemera omukono akobole kubitirira aha, kubitirira aha, alafu kuzi mu studio. Lakini zinyimbo zibe tayari. Lakini siangala kutura za bwene hara nzi mu studio kwali kudinyu sana. Sasa ndamani imena. Ninduka habundu sasa bana bazia mu secondary schools. Na sasa nimara kutunga secondary school, nimara kindike sasa ninzira nakandi kubwimbi, that is 2011. Alafu ninzia mu studio, zinyimbo nizimbwa, nizioneka. Kandi ninjaga bulayi. Sasa kuduka the year 2018, lolo zinyimbo zia ziali zibaka kabisa zibe tayari. Echinyimbo chao ochiandikanga ololoranga ama mundagano, ama nikali mbwe pengine obe obira, nohola bindu ndala chibiri, experience ye bindu no chinyimbo chao, ama chichanga chiri chinyimbo chao? Izi nende ezi, nzi kutura kale ndali za mwimbi. Lakini sinali ndamanya narakwimba da. Nimbe primary, lower primary. Ndali omwimbi kabisa nimbe primary, mang'ana kuzia kusindana. School ndasoma Muhanda Primary School. Ndali omwimbi kabisa. Lakini sindamanya narakwimba daye. Paka muganisa ndi, lakini lyaliho lidiku lala musakuru wange yasosa, aliaga. Sasa yali ni baada ya kuaga. Mani ubitira mang'ana madinyu sana. Sasa ndama ninganaganya, ninganaganya, lidiku lala ninzia sa. Vizuri za liali lisiza lia kabiri baada yokuyabira. Ninzia mu bedroom. Chikira uganaganya, what next from now? Ninzia nisara kabisa, nisara ningoto sasa nanzirane Nairobi. Namene bengo, na bana bakiri badi, mwana mulala ali miga 4, undi miga 3. Nomusakuru yazia. Wow. Sasa ninganaganya sana, lakini kindu kiambola nitaweka nadhiri. Nikaambia Mungu. Niba narakwirana Nairobi, mbuli kufungirwa kwinyumba daye. Na kandi mbuli kudaki chukulia. Nitakutumikia siku zote za maisha yako. Na nikatoka nyumbani nikakuja Nairobi. Na nikasahau na nikaishi. Sasa ilikuwa siku moja, ilikuwa 03. Nikawa nimetoka kanisani. Saa hiyo watoto walikuwa wamefika kiasi ya teenager hivi. Nikakuja nyumbani na nikanunua maziwa. Nikaenda nikapika chai. Sasa nikipika hiyo chai, ni ka sauti ikiniambia, "Linet, unajua ulikuwa ngumu sana kuafford kununua paketi moja ya maziwa?" Nikasema, "Ndio." "Na ni nini ilifanyika?" Nikajua kuna kitu Mungu alifanya maishani mwangu. Kwa sababu nilikuwa maisha ya chini sana. Nikasikia nguvu zimeshuka. Nikapiga magoti chini, nikaanza kushukuru Mungu. Nikamwambia, "Asante Yesu, asante Yesu, umeniwezesha, umenitendea." Katika hiyo hali nasikia nguvu zinakuja, zinakuja, zinakuja. Nikazima stove na nikapiga tu magoti. Nikaomba kabisa. Sasa katika ile kuomba, ninona kati lisala lya nasala la, zinembo ziza. Yani nasala, wamanya wa Pentekote basala. Usala kabisa, mpaka mara wakogota kabisa. Kabisa. Sasa uno ndali nisala. Nisala kabisa mpaka unanena katika ndimi. Ilikuwa ni nyimbo ninaimba. Sasa zinembo zire lwa ndamala, ninzirana ko senses zia. Ninora mbula za nzimba, nzimba, nzimba. Oba ni zinembo zibiri zia ndahandika. Bulala kulimba, lakini ulundi ndabika daye, babe ku YouTube daye. Ma kutula hene hala, nuwa ndajagira za kwimba. Na vizuri za lwa ndali ninzimba, mwana, my first born girl. Nambola, "Mami, hiyo wimbo inakaa tu kama ya radio." Nimala hiyo ni confirmation. Alafu nikaenda ninzia ninzigiza ku bana, bandu ba praise and worship. Nikwimba lara katika madhabahu. Nizindi hizo nyimbo za nazio. Nyingi hizo josi ndali za nazio mpaka wakati Mungu ameniwezesha kutoka. Ulivyo lulango luli? Zamani. Lwimbo lolo lala. Nende lundi lubeo, "Hakuna Mungu kama wewe." Izia ndimba, nizindi zinyingi ziagota. Nakwimba kwa chorus man. Uliva ndimba. Mm. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna nguvu kama zako. Hakuna nguvu kama zako. Hakuna upendo kama wako. Hakuna upendo kama wako, Baba. Duniani kote tunakuinua, na malaika juu wanakuabudu, wakisema kwamba ni wewe tu pekee wastahili sifa zote. Hiyo ni mojawapo. Okhubera khwao khwokhwimba, namadinyu sina kawabiriramu? Norayinia lwimbo olo, ne wakamala ori? Kobetsanga sa ni vita vitami. Sasa kobole, for example, lwa ndamala kwimba. Obe kuna nende omundu onyala kobola, "Studio ebetsa ha, yenyekana okole ndi, yenyekana ochakirira ha," abula. Kali niba wamumanya na nimba, hawezi kukuonyesha. Hivyo ni shida ya ndabitira. Shida yindi ni, so lwa ndajaga kwimba. Olwene lwa bandu bimba zinyimbo munane. Ndimba zo ziosi munane. Na kali mundu yalangala kombola kutanga otulize zibiri, kuzi mpaka mwisho, alafu wirane ezindi. Ndasukuma zo ziosi mpaka ula ziaduka 2010. Ninzia mu studio. Kwa hiyo nende mundu undi kwali naye mu kanisa. Nambola, "Nenzira mu studio uze nangokone." Ula ndazia, ninyola kweli kobende studio, lakini alikuwa anaalikwa tu kuja kucheza gitaa, alafu na anaenda. Sasa nzo mundu yalangala kombola de. Lwa ndazia, ni kwimba zinyimbo izio, ni kumala, na busa, bandetera zitale nende backup. Sia ndimba za, nindio baleta. Sasa nindola, ah ah, nizindayi daye. Kandi ninzirana mu studio bulayi. Sasa kwirana mu studio bulayi, badungiza quite expensive. Lakini kwa sababu ilikuwa nadhiri. Sasa ola nadhiri ya ndabika. Baada ya musakulu kukuza, that is the second week, bango bwana ndasala sana. Lwa ndasala sana, mana sale niambola, namolomera. Lwa ndalile kichai. Niambola, "As from now, utakuwa mwimbaji." Sasa zinyimbo ziosi ndatanga lwenela. Sasa nze ndali ndamanya za, kile kitu Mungu alianzisha, lazima atafuatilia mpaka amalize. Kali nze kuduka hano is just a miracle. Chigira ndamanya isafari yange ndayi ikobere na Nasaye. Lakini, yani, nukuamina za Nasaye ogende hamwe ninzi. Sasa byene ibyo bitera ndabitira. Orio. Owimba chinyimbo chiri aina sina, worship ama praise? Ya worship ebe ndala, lakini ebe mu YouTube daye. Zinyimbo ziange ziosi ni zia rumba. Ndio. Olundi na obujusi, na nzimba zinyimbo, chigira nzi ni evangelist, kobere nende olwimbo lulala lwa nzimba lulangwanga Zamani. Na mbola abandu, kare ndagenda mu kisundi, Nasaye sindali ndamumanya daye. Lakini kuzi zimbabasi zizieza, yanduliza mu kisundi, siambendi, nichigira zibunali bibwe. Ili omundu mula akiri kumanya Nasaye, amanye mundu anyala kwibulwa muzimbi, anyala kugenda muzimbi, lakini lidiku lilala anyala kukhola ndi? Anyala kwokoka. Bandu bakali kuli kunyi. Nyala kunyola wamenya, musakuru obo yakusuba, abeho, lakini afwana abulaho, saa yindi yakuza, lakini onyala kumenya ndi? Nokugimira Nasaye kabisa, nende lisala, nende obutakatifu bwibwe, na Nasaye nakukonya. Orio okhanga okhola si mulukendo lwo lwokhwimba? Khubaria bali okhulola, bakhulola kama role model. Ne sina siorio otayarisia mujikoni ili balia bakhulondokera babe nelisuubi liokhuringala, liokhubeera owusirisi? Nze kindu chikutanga, olwa ndabola Nasaye, nugenda ninzi. Umanye sasa, eliba liange liosi lilanaza back to the first day, olwa ndasigama nisala. Ndambola Nasaye kutula kawuno ndi, niba ndakirana Nairobi, mbuli kukhanirwa inyumba dabi, na bana bange babule kudaka chukulia, I will live for you. Sasa olwa ndatula hene harandi ninziza, Nasaye namba kindu chikutanga namba, niyambola unyala kwimba. Chigira ndali ndimba, lakini ndali nimba inyala kwimba daye. Aya, lwa kabiri, khuliho nende lidiku lia khwaziza mukesha. Sasa nzi madiku ga gosi nimeishi katika maombi. Kali mundu anyala khuganaganya, kwani mama oyo aleza ne inyumba yindi mukanisa? Ni maombi, maombi, maombi. Sasa lidiku lindi khwali khuziza mukesha na bandu babiri. Kwabe nende my prayer partner. Sasa, olwa khwazia mukesha, nambola, "Khubitirie abundu fulani, khuzi khubukula mundu fulani." Lwa khwatsia khubukula mama oyo ndio, nakobola be busy. Alikuwa anashona, ilikuwa usiku. Sasa yali nambola, "Kunzira kuziza, kuna Bible school inafunguliwa mahali. Tutaenda." Nikamwambia, "Nze narakuzia dawe, chigira kobe nende habundu hanzikiza skills Saturday." Sasa nzia dawe. Sasa olwa kwali kwakambola nikutula ichoba, nimbula mwoyo gombola, "Utaenda hiyo Bible school." Sasa nimbola, "Siwezi enda." Chigira wamenya inzira ya bandu nga bulayi, sasa nimbula kuzia ati Saturday nziza mu Bible school. Lakini baada ya hiyo nikuzia, lyaduka diku fulani la bandu baze kwikala, students, baze kudecide ni siku gani watakuwa wakienda shule. Babora baziza kusoma on Monday. Monday sasa mbe available. Ninzia kujoin school. Nora ndaye nimbe mukanisa the very day, Nasaye nambola, "Uziza mu Bible school." Sasa ula, Nasaye yandayarisha budiku bwene bula, ninzia mu Bible school. Sasa kutula hene hala nzi mbeza evangelist. Sasa nzizagilange, ndamaliza Bible school, nisoma certificate na diploma, na nikamaliza niko naye. Sasa apart from kazi yangu ile mimi nafanya, ni kunaba zingubo. Mundu niyanza noza wange kunaba ingubo, kabla ingubo ize, ifwe, ndaba ndakumanya umeokoka, umesimama aje na uko aje. Apart from kuzia ichoba nende kukola evangelist outside. Sasa nze igasi yange nukonyola bandu, nokumanya, yani koteba abandu maisha gabo gabe ndi mu Nasaye. Youth kama yaba ndi, babe mu mihiga milayi sana ji kutumikira Nasaye. Na kutumikira Nasaye, nobe mu Nasaye, luluma na inzira ndala kukora kindiki. So nanza kuzia kobola omundu ndala kuba omwimbi kuli inzi. Kuli no chukutanga, ngira mu Nasaye, kunangwa Nasaye amanye the direction. Orio muno. Kando nende service yoli obuchera mukanisa, kiro birimo kindi kyo okola kando? Nzi no munabi. Okay. Nzi kutula kale igasi yange mu bunabi. Baada ya kumala school ndama ninjoina Boyani Youth Polytechnic. Boyani iko karibu na, ebe hagati ya Gambogi na isoko nindebera aundi na Kiboswa. Eko bene school ilangwa Boyani. Alafu kutula Boyani ndama ninzia ninzizagila Eldoret, habundu abalanganga Inakoi. Ninzizagila kunaba before I get married. Hano, milimo kiao nende okhwimba obalansa oli? Sasa kwimba ni huduma. Olove kugasila ovira ni huduma. Maana igasi iraza lazima ufanye kazi ndio ukule, na Biblia inasema lazima ufanye kazi. Lakini luna vala hulaza genekana mbe havundu fulani, genekana mbe ndi. Sasa kali lwa ndakoranga vunavi, uva immediately lwa ndali ndakamala konyora ile flow yokwimba. Kove nende zinyimbo zia ndimba. Kitabu changu chukuhandika measurement zira siali chukuhandika zinyimbo. Nokuhandika, kuhandika, kuhandika. Alafu ninzia through nende kuzilomba zive tayari kuzia mu studio. Abana basayi, abembi basayi abemba chinyimbo chisinza ama khu okhuberesia Omwami luyali, barulawo nibacha khuchinyimbo chisialo, bengire into the world. Ewe kama mundu ulia owikhale mu huduma for years, ni machubo sina ama maono sina korinako khubandu kama bano? Umanya mundu kujaga kwimba, mali kubwimbi bwa Nasaye, azi mukibala, mundu mwenoyo ndionanga kindu chukutanga hajaokoka. Na niba yaokoka, abe nende wokovu bwe intention yokhuhenza sendi. Lakini nobe nende true nini salvation, siunyala khukwirana inyuma daye. Chigira uhulaza iBible ebora, kitabu chani? Cholusoma Bible ya ebora ndi, yaani wokovu wangu, furaha ya Bwana ni nguvu yangu. Na uwokokanga unyora buyanzi bundi, buyanzi kabisa. Uhulaza omwoyo gugwo gwakuyanza, omwoyo gwakuyanza sa nokora ekindu uhulaza bulayi. Sasa sonyala kuganaganya kandi otule abwene aho kandi wirane inyima da. Chigira waokoka, waganaganya, kwanza nze lwa ndaokoka, ndaganaganya kwa nini sikuokoka nikiwa mdogo? Juu nimeona tu mambo mazuri, nimekuta tu hata ndani ya Yesu kuna furaha, kuna nini. Sasa ukiokoka, kandi wirane inyima kandi uziza kwimba izine muziki, bana, ni kindiki kindi kiri inyima kira ndi, inyima ira ndi kirayi kubita munyumba ya Nasaye? Munyumba ya Nasaye mumwa kobe nubuyanzi. Munyumba ya Nasaye mumwa kobe nende butajiri. Munyumba ya Nasaye kobemu nende kindu chosi. Kali bana bangene kuli yaba ndi, nibo banara kuko kama basingira munyumba ya Nasaye, ulo nyala konyora niba no musaza mulahi abe munyumba ya Nasaye. Nabe mundu mukali mulahi abe munyumba ya Nasaye. Kuno bandu tura nuwirana inyima uziza kwena sendi. Na mwisho ya hiyo yote itakuwa uharibifu. Orio. Ndali khurekeresia khu lwimbo lulo luluyia. Luluyia lulangwa luli? Amitu. Ami? Amitu. Amitu. Luli mu YouTube. Saba sa Hesbon asilikonya lwimbo lwene lwa Amitu. Luli mu YouTube. Lulomaloma khusina? Amitu mu Lulogooli libora my brethren. Na Amitu libora, sasa unaona olezi nikozia hizi, uroziaza ninjaga kwimba, nokobola yaani nove ive sana sana mwinjilisti. Kobola bandu muleke budamanu, muleke zinzira zindamanu. Urwimbo rwa Amitu iru nende rulangwa Zamani. Kobola bandu muleke zimbi, muzi mu ku Nasaye, ku urwa Amitu rwabora wirane kuli kubudamanu okore bulahi. Wenye mirembe ujironde zimbiru. Ebe Proverbs ebora, yakwa ebora ndi wiyahule khubudamanu, okhole bulahi, wenye mirembe, mwakhanole mirembe, ujironde zimbiru. Asante. Hakurekeza ule muleno olo. Esimonera solo chakisiria ule muleno. Kwipela. Sengeri. Tunyasa wekhala. Mama ndio sasa. Khumaliza, chilili sisi. Mm. Owamintu wange wiyahule. Wiyahule khubudamanu, okole ubulayi, manye emirembe uchilonde esimbilu. Omwabo wange wiyahule. Wiyahule khubudamanu, okole ubulayi, manye emirembe uchilonde esimbilu. Oh, nasenge wange mumubolele. Wiyahule khubudamanu, okole ubulayi, manye emirembe uchilonde esimbilu. Ah, wene emirembe, wene emirembe. Wene emirembe uchilonde esimbilu. Wene emirembe, wene emirembe. Wene emirembe uchilonde esimbilu. Ah, wene emirembe, wene emirembe. Wene emirembe uchilonde esimbilu. Wene emirembe, wene emirembe. Wene emirembe uchilonde esimbilu. Omina bayanze mweyahule. Mweyahule khubudamanu, mukole ubulayi, manye emirembe uchilonde esimbilu. Oh, abakusayo mweyahule. Mweyahule khubudamanu, mukole ubulayi, manye emirembe uchilonde esimbilu. Oh, abimilili mubabolele. Mweyahule khubudamanu, bakole ubulayi, manye emirembe uchilonde esimbilu. Ah, wene emirembe, wene emirembe. Wene emirembe uchilonde esimbilu. Wene emirembe, wene emirembe. Wene emirembe uchilonde esimbilu. Oh, wene emirembe, wene emirembe. Wene emirembe uchilonde esimbilu. Wene emirembe, wene emirembe. Wene emirembe uchilonde esimbilu. Omwina bilwazi mweyahule. Mweyahule khubudamanu, mukole ubulayi, manye emirembe uchilonde esimbilu. Oh, abakulundu mweyahule. Mweyahule khubudamanu, mukole ubulayi, manye emirembe uchilonde esimbilu. Oh, basangila bo mubabolele. Mweyahule khubudamanu, bakole ubulayi, manye emirembe uchilonde esimbilu. Ah, wene emirembe, wene emirembe. Wene emirembe uchilonde esimbilu. Wene emirembe, wene emirembe. Wene emirembe uchilonde esimbilu. Ah, wene emirembe, wene emirembe. Wene emirembe uchilonde esimbilu. Wene emirembe, wene emirembe. Wene emirembe uchilonde esimbilu. Omine abami mweyahule. Mweyahule khubudamanu, mukole ubulayi, manye emirembe uchilonde esimbilu. Omine abakele mweyahule. Mweyahule khubudamanu, mukole ubulayi, manye emirembe uchilonde esimbilu. Oh, abangelele mubabolele. Mweyahule khubudamanu, bakole ubulayi, manye emirembe uchilonde esimbilu. Ah, wene emirembe, wene emirembe. Wene emirembe uchilonde esimbilu. Wene emirembe, wene emirembe. Wene emirembe uchilonde esimbilu. Ah, wene emirembe, wene emirembe. Wene emirembe uchilonde esimbilu. Wene emirembe, wene emirembe. Wene emirembe uchilonde esimbilu. Wene emirembe uchilonde esimbilu. Omwami wange wiyahule. Wiyahule khubula amanu, okole obulayi, wene emirembe uchilonde esimbilu. Nasenge wange mumubolele, wiyahule khubula amanu, akole obulayi, wene emirembe uchilonde esimbilu. Wene emirembe, wene emirembe, wene Akonye lira sina nadaka kukonya YouTube? Oh, ahenze Kitu Kizuri by Kibali. Kitu Kizuri by Kibali. Ne Amitu ne lira sina? Amitu. Kitu Kizuri ni lwimbo lwa harusi. Bible ibora yeye apataye mke amepata kitu kizuri. Ninduranga Kitu Kizuri. Alafu ile ni Amitu. Na YouTube lira lya bolanga bari? Barangwa Linet Anindo. Oh. Hari munada kukonya shimbo chao aringa Linet Anindo. Ahenze Kitu Kizuri by Kibali. Oh, Kitu Kizuri by Kibali. Chigira bandu bala nibazi kuhenza Linet Anindo, Linet nene spellings tofauti. No, bandi baranga LY, bandi barandika NEET. Bazi kwanza nani babura konora. Lakini sasa mbabola, ohenza Kitu Kizuri by Linet Kibali. Alafu urahenza lwimbo lwa wena. Chigira ziosi zimana zize. Mohenze kulwa wena kwa wena, rundi langwa Likunura. Rundi Amitu, rundi langwa Likunura, ziosi ni ziulukuli. Kuria odaha ochaka kuimba, yenya kuba mwimbi kama ewe. Ne akulola kama role model. Ne sina sikwani sibwe ahole kunuho yosirisie okuba mwimbi? Lwena kuba omwimbi, kindu chukutanga obe omundu omusali. Kandi obe omundu okosoma ling'ana lia Nasaye. Ili lwimbo, twimbe lwimbo kindu chuganaganya. Kindu chuganaganya za mziganaganya zizio da. Gana kana wimbi kindu chahandikwa mu kitabu. Chigira yibi ni utamanyi. Lakini nzibula ndakumana habundu hara umekosea. Sasa ni ulimba kindu kitale mu kitabu da ndamana hujui neno. Kwa hivyo mpaka usome ling'ana, wirwaze. Umanyi wimbi ni lirwaza. Wirwaze kindu chumanyi chahandikwa. Hata Biblia inasema usiongeze na usitoe. Kwa hivyo nusala sana, the Holy Spirit arakukona. Na arakuhi direction. Na nobola Nasaye nenanzili, Nasaye arakuwa. Chigira abora, otebe kindu chiosi chiabera kwinze nanze ndakoha. Hiyo ni Jeremia 33 verse 3. Ndakuha. Kuni wawe nawe imbi, urambola Nasaye nenanze mbi. Na urasala sana, na Nasaye arakukona, arakuha chorus. Niakakuha chorus, iwe mwene urazia kuandika message. Alafu urafixa chorus mulande. Nuranyora rwimbo rwakutola. Orio muno, orio muno. Harano, machuo kao, ama plans chori nacho in the next 5 years nanga? Sasa karundi bana banene, sibabe bakuzuzu dawe. Bana bara isi nakuza bari miega jivaga, undi miega jine. Saa hii babe bandu above 25 years. Bandu basoma, bamara mpaka nini. Na nzi ndurambe mwirwazi nde na Nasaye rangone, igasi yange miega jitiga. Ndumikire Nasaye kulirwaza nende kukora buyanzi bwiwe. Sasa kwa sana sana mbezanga nende huduma ya bandu bakali, sana sana wamama wajane. Nikubaha zinguru, kubamanya, kubabola, "I'm a living testimony." Nozia ndi, nozia ndi, urafaula. Chigira mundu amaganaganyanga, sasa urambe ndi, ndakuduka kumwisho, no. Iyo si mwisho, Nasaye namanya, igasi ya Nasaye ibula kuba nende makosa. Yamanya chajira nabukula musakuru ura. Kwa hivyo, igasi ya karunu nde na bandu bangaribisha muziganisa ziabo noho habundu. Ano ho kali mundu ni azikuna zingubu, ni muhenza, ni mana obendi. Ni mukonya, ni mbola hapana. Si sasa kuzia kugenda no kutura zinyumba zia bandu, kuzia na basakuru babe, hapana. Omba, Mungu atakusaidia. Hiyo ndio maisha yangu na ninaomba Mungu anisaidie sana. Ndumikire Nasaye nihe jitiga ya mulamu wa bosi. Ulia mundu wenya okhulola, akhunyole ho? Mundu wenya okhulola physically? Pengine adaha ocho performe mu event chiabwe, ama adaha okhunyola social media, inamba yao yesimu, adaha okhukhubira alomalome nawe. Akhunyola. Okay. Inze inamba yange, inze ngora bunabi Ongata Rongai Shopping Centre, sokoni. Noziza habwene haro uranyora. Iganisa yange ni Glory Manifestation, Ole Kasasi, chini ya Pastor Boaz Masinde. Inamba yange yesimu ni 0713 786689. 0713 786689. Nuba nonze na mukeselo, ndaza kuperform mukeselo, chigira it is a part of preaching. Nobe nende bandu bakere, bandu bakali, youth, niko na message zao Mungu alinipea. Nubuyanzi bwange madiku gatigaye yago, mihiga jambe najo, ndumikire Nasaye kugengura bandu batamanyi. Noho abandu mani nobe ni shida wenya mundu akomolomere ndio uweze kudownload ile kitu ambayo imekufinya. Niko available nukuhana zigasi nukuzia kugasia Nasaye. Orio. Mama, khwakamalirisia, pengine waberesanie mawaidha khubaraga basisimba. Abandu ba Nasaye, mukibala muno kobeho kubitira mumang'ana madinyu. Na challenges zibeho, lakini nuta overcome zi challenge, unara dawe. Kwa hivyo, ukuduka ubitire mu challenges, na Nasaye arakokonya. Kubitira kindiki? Ilisala, nokosoma eling'ana lia Nasaye. Kuokoka, genyekana uokoke, musingiri. Pana kuokoka lwobeho mumbasu dawe. Uokoke budiku, uokoke mbasu, uokoke lwobe wenyine. Yani zisara zizio Nasaye azimanye. Narakokonya, nurabita budinyu bwosi ubwobe nabwo. Muchigira kwakumanya ya kwamba kobeho ni inyinga ndala ya kuli nubulamu ubutabe bumubiri dawe. Nolwenela ulimenya ndi? Genyekana utange kutayarisha ubulamu bubwo karunu, kumadiku gaza aga mugamba. Chigira karunu obeho, na mugamba nobeho da. Olwa nomala amadiku ga karunu mugamba nobe ndi? Genyekana nobe neishima, obe neishima physically, na buli tula mukibala, kandi Nasaye arakuha eishima. Nasaye abagasize, na sijui niba narakuruchiriza kwa nini. Okay, nenya njerize ku bandu bange ambao bango na kwimba, kubitira ku pastor wange wa Lengo, Pastor Jack Spisu, Nasaye akugasize, nyora mirembe jange, abamama bekanisa ya Lengo ya pastor, banga Ann, banga Pamela, nabe Utawala, banga Alice Darizu, my sister, my brother Wilson Onziru, pastor wa PAG, Nasaye abakonye na abahe zinguru kabisa muyimire ling'ana lia Nasaye. Nindibila my daughters, Lona and Esther, wako saa hii kazini, lakini Mungu azidi kuwalinda na kuwabariki. Mwisho ninakushukuru wewe, Mungu akubariki maana kufika hapa imegharimu mkono wa Bwana. Asante. Bwana awabariki sana na awatendee mema. Asante. Asante. Orio muno mulala omuheerwa, ndalomalomanga nende omukhana wefwe Linet, mbula mwahulira nomundu osinzire Omwami, ndi khuberesa Omwami luyali, walomalomanga lukendo lwaye, nimbara mubulamu okho, onyolekho kabiri kadaru kokhusirisia likula liao mubulamu obwa bulikhaburi buri. Niwenya khwila mustudio kama Linet yechere, rukhuberesa inamba ibira hasi wescreen eyo, olomalome alala ninafu, kata kario khuri khu Facebook Western Nyota TV, Twitter, abundu osiosi wolola mbwe onyala wola yo mumtandao khuriyo. Ambi, khuri ano okhusirisia amachuo kao, okhusirisia injili yao mungira eyokhwimba. Khumera nesie Prisca Chuti, wandayo ori na Pius Sangausi. Mala nimbola mbwe Western Nyota TV, ebindu bichenjanga, ano niyo.